Gin ren ren yu sang rem. Good. Sirong re go re shu aring bala thonyi di bare. Ichong yo bare gune mami ka thap butyo. Sum ka sire dula avet machuk go re sire answer re video ka bala chuli ne. Shen la uri kare alang agyap mu muro song ne re comment katap mathonyam mana question re matho manyin tu. Kat ren kat ne katap kusum kare avet mathonyam. Uri re shu go li gong re. Li thiang sa angat re shu go li ne kare question mathonyam mana. Avet mathonyam. An uri kare li thiang lin bu re kusi sadu kiung bu mana. An li thiang sa angat re shu go li gong re. Alang go shot ka atan ka li shu las. Agyap do ahren nyi shen la go atan ka li shu las. An li thiang sa angat re nyet nyi uri re shu shu go nyen nung las. Ya tuchut kare li thiang liang kare. Punjok ngi blen ngai bu shen la li re fli fungo katap nyim bu. Alang katap nguk bakya bu li nyi mana muro song bret ne ka li agyap zuk sa liang ka alang re agyap li si yam bu shen la utha tuchut kare li re fli fungo katap nyim bu mana. Piba ungpin lom nguk yan bre li re fli fungo katap abik abik ka lom thiang tho zang nyam sim thiang tho zang alang mong thiang si de la. Uri zang do liang re alang punjok ni punjok abik ka li re alang li chap katap shivung sa liang kare li re thiang tho zang shivang bu ma. Alom li chap katap shivung sa liang kare mana. Uri ne mat bare li thiang li ne li re thiang tho zang nyam me yong li ne kare li thiang lin bu angat thup bu las. Second kare shu nyi li gong re. Ya bare liang are kare kiung are kare. Ya ne li ne alang sum tet la mana thamli bili thampot rimpot pong sap ali pong atet agyap thiang ngam beseng thamli bili pong agyap du thup shu uri ne mat bare li thiang li ne kare abriang thup thup bu. Alang are re li thiang sa re angat nyet nyi. Nyet la abi ajo chong ne ka gona anum song ka vet ne presentation un bu college ka utha te jet ka gona yem bu mana. An kisum ka shu shu avet ma chet nyi comment ka mat gong hun malas. Tok chi mo.